آ لا، لبھ ای گیا۔ فضل دواخانہ پنسار اینڈ پسائی، ہیں۔ بڑے ڈاکٹراں کول گئی آں، آرام نئیں آیا۔ شبانہ کہندی سی کسے حکیم کول جاؤ باجی، تہانوں اوتھوں آرام آؤنا۔ تے لبھدی پھردی ساں بئی کوئی چنگا حکیم ہووے کہ جیہڑا دوائیاں شوائیاں اوہنے ول رکھیاں ہون، جڑی بوٹیاں، ہیں، تے لبھ ای گیا وا۔ حکیم نوں چیک کرا لینی آں، ہن مینوں آرام آ جاؤگا لگدا۔ ہائے، ہائے اللہ! السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ہائے حکیم صاحب! کی ہویا؟ ہائے حکیم صاحب، بڑی طبیعت خراب جے۔ کی ہو گیا؟ ہائے، پیراں دیاں تلیاں سڑدیاں حکیم صاحب۔ جتی پا کے رکھیا کرو نا۔ جتی پا کے، میں کی ننگے پیریں دھپے پھردی رہنی؟ تلیاں سڑدیاں، اگ نکلدی آ پیراں دیاں تلیاں چوں۔ ہور؟ تہانوں میں کی دساں، اینیاں سڑدیاں واں، اینیاں سڑدیاں، اینی تے کدی سوکن سوکن توں نئیں سڑی، جناں میریاں تلیاں سڑدیاں۔ بہت سڑدیاں۔ ذرا انج ہووو ذرا۔ آ ذرا گردن تھلے کرو۔ ایتھے تے نئیں درد؟ آئے! اچھا۔ لے۔ ہور کی ہوندا ہن؟ تلیاں سڑدیاں تے تسی گردن چیک کری جاندے۔ ایہہ ساریاں ناڑاں دا مسئلہ ہوندا بی بی۔ اسی چیک کرنا، جیہڑی تسی مرض دسنی اے نا، آپاں اوسے طریقے نال ایہنوں چیک کرنا وا۔ پیراں دیاں ناڑاں دھون چ کیویں آ گئیاں؟ ایہہ جسم وچ ڈھیر ناڑاں دا ہوندا، لکھاں چ ناڑاں ہوندیاں وا، پٹھے ہوندے آ۔ ہن تہاڈا ایہہ چیک کرنا کہ کیہڑا پٹھا کتھوں کتھوں ٹریا، کتھوں پٹھے دی وجہ توں تے نئیں کوئی ناڑ بند، خون دی سپلائی گھٹ آ، تے جیہدی وجہ توں پیراں دیاں تلیاں سڑدیاں وا۔ ہائے، چکر آؤندے حکیم صاحب۔ اچھا۔ چکر آؤندے، لگدا وڈے پنگھوڑے تے بیٹھی۔ نئیں نئیں، اپنا وڈے پنگھوڑے تے بہن نال ای چکر آندے نیں نا۔ کدھرے وڈے پنگھوڑے تے بیٹھے ہووو رات نوں، یا پرسوں کدھرے بیٹھے ہووو، یا مطلب مہینہ پہلے بیٹھے ہووو، اوہ چکر اودوں دے آندے نیں یا اج دے آندے نیں؟ نئیں، میں تہانوں مثال دتی آ بئی چکر ایداں آؤندے آ کہ جداں اسمانی پنگھوڑا نئیں ہوندا وڈا، اوہ جیہڑا انج کر کے گول چکر کٹدا تے بندہ اسمان نوں ہتھ لاؤندا، ہاں، ہاں، ہاں۔ اوہ پنگھوڑے تے لگدا بیٹھی۔ ہاں، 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 ہاں۔ ہائے، بڑے چکر آؤندے آ۔ چکر تے آؤنے ای نیں بی بی، ایہہ اینے تے کدی میں پرچون والے نوں چکر نئیں دتے، زنانیاں کردیاں نا۔ سس نوں جیہڑے چکر دتے اوہ واپس آؤندے ہون، نناناں والے چکر واپس آؤندے ہون جیہڑے اوہناں نوں دتے آ، محلے والیاں نوں چکر دتے اوہ واپس آؤندے ہون، رشتے داراں چ، برادری چ چکر دتے اوہ واپس آؤندے ہون۔ نئیں، میں تہانوں کی مطلب، اک شریف عورت آں، میں تہانوں کی بے ایمان لگنی آں کہ میں لوکاں نوں چکر دیندی؟ نئیں نئیں، اللہ معافی دے۔ ہتھ نہ پھڑو، میرے بندے نے کہیا غیر محرم نوں ہتھ نئیں پھڑن دینا۔ او بی بی، خدا دا خوف کر۔ آپاں مرض لبھنے آں، آپاں حکیم آں، طبیب۔ ڈاکٹر دے کولوں تے طبیب دے کولوں کوئی پردہ نئیں ہوندا۔ نئیں بھائی، میرے بندے نے منع کیتا بئی غیر محرم نوں ہتھ نئیں پھڑن دینا۔ آ پچھوں کنڈ توں چیک کر لو تسی۔ لو، ہتھ نئیں پھڑنا۔ میں کیہڑا ڈاکٹر آں، میں کن چ لا کے ٹوٹی چیک کرنا؟ اسی تے نبض توں چیک کرنے آں کہ کی مرض آ۔ آ لو۔ ہائے! پہلے ہائے ہائے کر لا، میں نبض بعد چوں چیک کر لینا۔ اچھا، چلو۔ کھادا کی سویر دا؟ ہائے! سویر دا کھادا کی اے؟ کھادا تے کچھ وی نئیں، سویر دا کی کھانا وا؟ راتیں پاوے پکے سن، دو کولے پاویاں دے۔ اچھا۔ نال میں چار کو روٹیاں۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ اوہ کھادیاں وا۔ اوس توں بعد وڈا مگا چاہ دا بنا کے پیتا۔ ہاں۔ ہیں، تے طبیعت نا انج کھٹے ڈکار تے کھچ جیویں پوے تے کاؤں ماؤں، کاؤں ماؤں جیہی طبیعت ہووے۔ ہاں، ہاں۔ تے اوس توں بعد میں کلو کو ددھ جیہڑا وا، اوہ ٹھنڈا کر کے پیتا وا۔ ہیں، فیر سیویاں بنیاں سن ددھ والیاں، اک کولا اوہ پیتا وا۔ الٹیاں تے نئیں آئیاں؟ نئیں نئیں، مینوں تے اجے تک سدھیاں وی نئیں آئیاں، تسی الٹیاں دی گل کرن ڈئے او۔ ہاں۔ طبیعت بڑی اوازار ہوئی۔ ہونی کی اے بی بی، توں تے انج کھادا جیویں گتاوا کھائی دا، مجھ کھاندی، توں تے اونج کھادا۔ ستی آں، دنے 8 وجے اکھ کھلی آ میری۔ ہاں۔ اٹھ کے تے کوئی بھانڈا برتن دھون تے دل نئیں کیتا۔ اٹھ کے فٹافٹ میں کہیا شاید بھکھ لگی تاں دل نوں گھبرا پیندا۔ چار پرونٹھے بنائے آ، بلکہ نئیں، چار نئیں، اٹھ پرونٹھے بنائے آ۔ دو دتے میں اپنے بندے نوں، دو نکے منڈے نوں دتے، چار بچ گئے۔ میں کہیا لے، بچے پئے رہنے، خراب وی تے ہوئی جانے آ۔ چار پرانٹھے کھادے، نال تن آنڈے بنائے آ میں، ہیں۔ اوس توں بعد دہیں دا کولا اندر دھریا۔ نئیں، توں کدھرے مطلب جیلوں چھٹ کے آئی آں، واہوا کوئی 5-7 سالاں بعد، اوہ تینوں وڈی سزا ہو گئی کہ پانی پت دی سزا، اک دم ای اینا کھا لیا، یا دنیا توں واپس چلی آں توں، اپنا جو وی اکٹھا لنگر پانی میں اکو واری کھا جاں۔ او انج نئیں کھائی دا، معدے دا تے بیڑا غرق توں کر دینا وا۔ نئیں نئیں حکیم صاحب، کھادا تے میں، کھان توں تے دل کردا ای نئیں۔ بندہ وی راتیں گھر سی تیرا؟ گھر ای سی، میں کتھے نواں سیاپا۔ کی ہویا؟ اینا کچھ کھا کے تے بندے نال توں گلاں کرنیاں بہہ کے تے ہضم ہو جانا سی۔ توں اوہدے نال گلاں ای نئیں کیتیاں ہونیاں۔ کوئی ایدھر دی لاندی، کوئی اودھر دی لاندی، ہضم ہو جانا سی۔ کھان دا تے تہانوں دسن ڈئی بئی کھان تے میرا روح ای نئیں کردا۔ بھکھ ای تے نئیں لگدی مینوں۔ ہالی نئیں کھان نوں دل کردا، اینا کچھ کھان توں بعد کون کھاندا ای؟ او گنجائش ہوئے گی تے فیر اے نا۔ 8 وجے دا صبح دا ناشتہ کیتا۔ آہ ویکھ لو ہن کی ٹائم ہو گیا۔ اچھا، ہن زبان کدھرے بند رکھوں گی تے میں مرض ویکھوں گا۔ ہائے ہائے، ہالی، میں نئیں بچنا، میں نئیں جے بچنا، ایہہ، حکیم صاحب۔ میری دکان توں جا کے نا تے ایہہ ذمہ واری پائیں کدھرے ہور، اوتھے پھڑکیں، میری دکان تے نہ پھڑکیں۔ حکیم صاحب، مینوں تے نا میری جیہڑی سہیلی اے نا شبانہ، اوہنے مشورہ دتا ہاں، ہاں۔ بئی تسی نا، آہ کی تہاڈے دواخانے دا نام آ؟ ہاں۔ فضل اے؟ فضل دواخانہ۔ کہندے اوہ بڑا مشہور دواخانہ۔ آہو، تے ہن مشہور۔ اور حکیم وی بڑا بہترین آ۔ آہو، ٹھیک اے۔ اوہدے کول چل جاؤ بس۔ اچھا، ہن گل پتا کی اے؟ ہاں جی۔ تیری پہلے نا بھکھ بند کرنی پینی۔ بھکھ بند نہیں کرنی پینی، بھکھ لواؤنی آ۔ اوئے، اوئے، اینا کچھ کھا لیا توں۔ میرا تے دل ای نہیں کردا کچھ کھان نوں۔ تے ہالی کھا کھا کے کتھوں کرنا، جدوں پائے تے پائی جانا، پائے تے پائی جانا، تے کدوں دل کرنا بی بی؟ مربہ ہیگا تہاڈے کول مربہ؟ مربہ، ہاں، مربے والا۔ کیہڑا کیہڑا وا؟ مربہ سیباں دا، گاجر دا، ہریڑاں دا، آملیاں دا، اولیاں دا۔ نہیں، نہیں۔ سارے مربے آ۔ کوئی ہڑ ہڑ دا مربہ جیہنوں کہندے۔ ہڑ ہڑ دا وی ہے تے اڑ اڑ دا وی ہے۔ اڑ اڑ دا کیہڑا مربہ؟ مطلب جیہڑا مربہ نہیں ہوندا اوہ کوڑا جیہا۔ اوہ جیہڑا اڑ اڑ کے جاندا وا، اوہ والا وی ہے۔ جیہدے نال شربت بنا کے پینا پیندا۔ بعد وچ اوہدا بزوری دا شربت اتوں لنگھاؤ تے فیر صحیح جاندا وا۔ ہاں، اللہ۔ نہیں، ہن تینوں کیہڑا چاہیدا؟ ہڑ ہڑ دا چاہیدا کہ اڑ اڑ دا چاہیدا؟ مینوں مکس ای کر دو۔ نہیں، نہیں، مکس نہیں، اوہ دوویں ہڑ ہڑ دا تے اڑ اڑ دا جے اکٹھا کراں گے نا تے اوہ مربے نوں سیاپا پے جاؤگا، اوہ مکس ہو جاؤگا، کیونکہ اڑ اڑ والا جیہڑا مربہ نا، اوہ بڑا وخت پا کے رکھدا دوجے مربے نوں۔ کہندی بئی مربے نوں سیاپا پے جاوے، میں صحیح ہو جاواں۔ ہن کیہڑا چاہیدا مربہ، اوہ وی میں تینوں دے دینا۔ ہن دوائی پہلے دیاں یا تینوں مربہ دیاں؟ ایداں کرو بئی پائیا مینوں ہڑ ہڑ دا دے دیو تے ادھا کو کلو اڑ اڑ دا وچ نا مکس کر دیو۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ہڑ ہڑ بن جاؤگا۔ ہڑ ہڑ دا جیہڑا مربہ نا، ہاں جی۔ اوہ تسیں کھانا وا سویرے نہار پیٹ۔ کھادے پیتے بغیر؟ کھادے پیتے بغیر، تاں جیہڑا اڑ اڑ دا مربہ، اوہ تے میرا خیال لنگھنا ای نہیں اندر۔ اوئے، پاگل ہو گئی توں؟ خالی پیٹ تینوں کیوں کیہا؟ خالی پیٹ تینوں ایسے وجہ توں کیہا کہ خالی پیٹ اوہ صحیح، مطلب، کھادا جاندا، اوہ صحیح وخت پاؤندا جا کے۔ تے جے اوہنوں توں رات نوں کھائیں گی نا، تے اوہدا سیاپا وا، اوہ صحیح طریقے نال کھادا نہیں جاندا۔ لؤ۔ لنگھدا ای نہیں اندر۔ اچھا جی۔ ایہہ خالی پیٹ کھانا اڑ اڑ دا۔ اچھا۔ تے ہڑ ہڑ دا جیہڑا وا نا، اوہ توں کھانا وا دوپہر نوں۔ اچھا، یعنی مربے ای کھانے آ، اس توں علاوہ کچھ نہیں؟ اوہ مربے تے توں کیہا، دوائی تے تینوں میں دینی ہالی۔ ہن دوائی والے پاسے آئیں گی تے فیر مربیاں دا پچھن لگ پئی توں۔ نہیں، مطلب ایہہ مربے تے میں کھا لاں گی جیہڑے تسیں مینوں کہن ڈئے او۔ تسیں تھوڑی جیہی شرم کھاؤ تے تسیں مربہ بدلو۔ میں تے ہالی تینوں کیہا ای نہیں مربیاں دا، تے پچھ ای توں رہی آ۔ تیری تے طبیعت دے مطابق تینوں گاجراں والا چاہیدا۔ حکیم صاحب، میں نہیں جے بچنا، میں نہیں جے بچنا۔ میرے نا انج کر کے ریشہ پے گیا سینے چ۔ ہاں، ہاں۔ انج جم گیا وا ریشہ۔ اوہ وی کڈھ دینے آں۔ ریشہ وی کڈھ دینے آں۔ اوہ کداں کڈھو گے؟ آ توں کھان پین توں بغیر جیہڑا نا رات نوں سویا کر، فیر ریشہ نہیں جموگا۔ تے جے روٹی کھا پی کے سووو نا، تے گھنٹہ 2 گھنٹے انتظار نہ کرو تے سو جاؤ فوری، تے فیر ریشہ ای جمدا وا، فیر درداں ای ہوندیاں وا بی بی۔ آہ میرے لک چ بڑی درد ہوندی آ، آہ بہت درد ہوندی۔ توں نا گھر جا کے نا، میں تینوں ایہہ لکھ کے دینا واں۔ ہائے۔ ایہہ نا اک گانا، ایہہ توں لا کے نا، تے توں ایہہ گانا اک کرنا تے تیرے لک دی پیڑ ٹھیک ہو جائے گی۔ کیہڑا، نصیبو دا کہ میڈم نور جہاں دا؟ نہ، نہیں، نصیبو دے ای، لک دی لکیر وے کردی اے پیڑ وے۔ ایہہ کرنا ایہہ گانا؟ ایہہ گانا توں کریں گی نا دو توں تن واری، تے کوشش کریں بندے دے سامنے کر لا، ٹھیک اے؟ اوہ فیر تیری لک دی پیڑ وی کڈھو۔ ہاں۔ تے جے بندے سامنے نہ ہووے تے سس دے سامنے کر لئیں، ہاں۔ سوہرے دے سامنے کر لئیں، اوہ وی تیری لک دی پیڑ کڈھو، کوئی ڈانگ ڈونگ مار کے۔ نہیں، ایہہ گانا لک دی پیڑ آسطے؟ لک دی لکیر وے کردی اے پیڑ وے۔ ایہہ، ہاں۔ لک دی پیڑ آسطے؟ آ میں لکھ دتا تینوں۔ کوئی گٹیاں دے پیڑ آسطے وی کوئی گانا دسو نا۔ دسی جاؤ مینوں، پیڑاں ساریاں دے گانے دسو تاکہ میں اکو واری بھرا لواں۔ تے تینوں فیر میں سدھی طرح ڈانس اکیڈمی نہ اک لکھ دیاں، اوتھے جا کے ڈانس ڈونس سکھ لے تے نال ڈانس ڈونس کری جائیں۔ بھائی، اک گل بڑی ہوندی اے، توں تے گل ای چڑھا کے رکھنی اے۔ کوئی اک بیماری دسیں، توں تے ساری دی ساری بیمار آں۔ توں تے مینوں لگدا ایکسپائر ڈیٹ ہو گئی آں۔ نہیں، میں کہہ رہی آں کہ نال تسیں گٹیاں دے درد دا وی کوئی گانا لکھ دیو۔ گٹیاں تے تیرے سوٹیاں پین والیاں نیں، اکھ وکھا۔ اکھ میں نہیں کدی کسے نوں وکھائی، میں تے کدی اپنے بندے نوں اکھ نہیں وکھائی۔ کھول۔ تیریاں اکھاں ہوئیاں پئیاں پیلیاں، تینوں آ خون دی کمی۔ کاہدی؟ خون دی کمی۔ لے، خون دی کمی کہ میں چکوترے لے کے روز تے کھانی، دو چکوترے کھا لینی، اجے خون دی کمی ہے؟ تیرے نا، توں ایہدے وچ نا ہن شربت عقابی استعمال کر، شربت عقابی۔ آہو، شربت ہیگا جی تہاڈے کول؟ آہو، شربت عقابی پا، تیری نظر وی تیز ہووگی۔ تے تینوں میں اک لکھ کے دینا واں، ایہہ ہرل پوپو جیہڑی ہے نا، ہرل پوپو۔ اوہ کی؟ ہرل پوپو، ایہہ اک وے، اپنا جڑی بوٹی۔ ہاں۔ ہرل پوپو۔ ہاں۔ اوہ توں جیہڑی ہے نا لے کے جانی اے تے اوہنوں پیس لینا وا۔ سویرے خالی پیٹ نا پھکا مارنا اک چاہ دی چمچ تے اوہنوں کھا لینی۔ ہاں۔ ہرل نوں گھوٹ لینا تے پوپو جیہڑی ہے نا، اوہ تسیں رات نوں لینی ہے۔ اک پھکی مینوں میری سہیلی نے دسی سی، پھکی، شبانہ۔ توں سہیلی دی چھڈ دے، جیہڑی میں تینوں لے کے دین ڈیا، اوہدا کوئی کر۔ ہرل پوپو۔ ہرل، ہاں، ہرل۔ ٹھیک۔ ہرل جیہڑی ہے نا، اوہ لینی سویرے خالی پیٹ پانی دے نال، اک چمچ چاہ آلی۔ تے جیہڑی پوپو ہے نا، اوہ راتیں سون لگے۔ تے مینوں تسیں نال شربت وی دے دیو، چیک پٹاک دا مکت کڑمبا۔ ایہہ نئیں میرے کول ہیگا۔ اوہ شبانہ مینوں کہندی سی ایہہ لازمی لینا۔ ایہہ کسے نا تویت دھاگے والے بابے کول لبھنا تینوں، ایہہ میرے کول ایہہ نئیں لبھنا۔ ہرل پوپو دی تہاڈے کول پھکی مل سکدی تے چیک پٹاک دا مکت کڑمبا تہاڈے کول شربت نئیں مل سکدا؟ نئیں، اوہ نئیں ہیگا نا، اوہ ہے ہی نئیں ہے اوہ۔ آ لے، ہن میں شبانہ نوں کیہ جواب دینا؟ شبانہ نوں توں جواب نہ دے، شبانہ نوں توں جا کے پچھ کہ کیہ طریقہ کار ہے ایہدا۔ ہن توں لینا وا ہرل پوپو، اک ہو گئی۔ آپنا تہاڈے کول کرلن چپن چپیت کلورو دی بوٹی ہیگی؟ نئیں، میرے کول زنگ لولو، پمپ لولو دی ہیگی اے، اوہ چاہیدی اے تے اوہ دس، اوہ میں تینوں دے دیاں۔ توں ایتھے بہہ جا میرے والی جگہ تے، میں اوتھے بہنا، توں مینوں دوائی لکھ دے۔ حکمت تے تینوں واہوا آؤن لگ پئی اے۔ نئیں، میں تہاڈے کول ویسے پچھیا ہی آ، تسیں غصہ کر گئے حکیم صاحب۔ میں کیہا چلو اوہدے نال شاید درد صحیح ہوئے۔ اوتھوں لینے نیں گلے مانے پپیاں دے پنج پھل۔ گلے مانے پپیاں دے؟ گلے مانے پپیاں دے نا پنج پھل لینے آ۔ اچھا۔ اوہناں نوں راتیں پانی چ بھیوں لینا۔ ٹھیک ہے۔ جدوں اوہ پھل جان نا، تے اوہناں نوں ہتھ چ پھڑ کے نا تے انج انج آرام آرام نال مسل لینا۔ فیر ایں کر کے نچوڑ لینا، اوس توں بعد اوہدا پانی پی لینا۔ آہ جیہڑے تیرے گوڈیاں چ، گٹیاں چ پیڑ ہے نا۔ ہتھ نہ لاؤ، بندے نے کیہا سی غیر محرم دا ہتھ نئیں لگنا چاہیدا۔ بھئی ہتھ مرض وکھائیں گی تے پتہ لگوگا نا۔ ہائے! ہالی تے اتے وی نئیں رکھیا میں ہتھ تے تینوں۔ ہائے۔ چیکاں پہلاں ہی مارن لگ پئی آں۔ ایہہ ہن تینوں میں دوائیاں دے دینا۔ ہاں جی۔ تے توں جیہڑا نا ایہہ ہن کر کے نا اک ہفتہ کھا کے تے مینوں دسنی اے۔ آ لو، تسیں تے چلھا وی رکھیا۔ آہو۔ وڈی لاچی دا قہوہ بنا دیو مینوں۔ اوہ میں ایتھے قہوے بناؤن نئیں آیا، ایہہ میں جدوں دوائیاں تیار کرنا اودوں استعمال کری دا وا۔ اچھا، چھوٹی چاچی دا بنا دے فیر۔ ہیں؟ چھوٹی تے وڈی لاچی دا نئیں، تے چھوٹی چاچی دا بنا۔ میرے کول چاچے دا ہیگا وا، چاچے دا دیاں تینوں؟ نئیں، اوہ پیتیاں میرا دل گھبراؤن لگ پیندا۔ تیرا دل تے ایویں ہی گھبرائی جاندا وا، تیرے دل نوں میں کیہ کراں؟ نئیں۔ ہن میں تینوں دوائی دے دیاں، مربہ ہن کیہڑا کیہڑا لینا ای؟ مربہ میں تہانوں دسنی، بیوی تہانوں گھروں کڈھیا؟ نئیں۔ آہ ویکھ لو، تسیں ککر شکر ایتھے ہی رکھیا، ایتھے ہی ہانڈی روٹی کردے۔ نئیں، اوہ جڑی بوٹیاں ابالی دیاں نیں، کیوں مینوں توں پاگل کرن آئی ایں؟ مینوں ایہہ دس دے پہلے۔ نئیں۔ ہن تیریاں میں دوائیاں کرنیاں، سیباں دا مربہ لینا، بلکہ تینوں گاجر دا مربہ چاہیدا، توں گاجر والا لے۔ گاجر، مولی دا ہیگا جے؟ مولی دا نئیں ہے، مولی دا اچار آ میرے کول۔ اچھا۔ ہیں؟ چل کر دو، کر دو۔ اوہ جیہڑیاں جیہڑیاں شیواں میرے دل نوں گھبرا پاڑا ہٹا سکدیاں، ہاں۔ اوہ تسیں مینوں کر دو، ہیں؟ کیہ کر دیاں؟ آپنا وڈی مکھی دا شہد ہے تہاڈے کول؟ ہیں؟ وڈی مکھی دا شہد۔ نئیں، ایہہ چھوٹی دا ہی اے۔ آ پئی آ۔ آ میرے کول اپنا نئیں ہے، آ ہنی والیاں دا وا۔ تے وچکارلی دا؟ وچکارلی مکھی دا ہیگا؟ نئیں، میرے کول باتھ روم والی مکھی دا ہیگا، لینا ای؟ باتھ روم والی مکھی تے اللہ معاف کرے، پتہ نئیں کتھے کتھے بہندی اے۔ تیرے ورگی گئی اے، کتھے کتھے جا کے دکاناں تے پھردی اے۔ کوئی کواری مکھی دا شہد وکھاؤ۔ کواری مکھی دا میں کتھوں لے لاں؟ تیری گارنٹی وی میرے کول کوئی نئیں ہیگی تے میں مکھی دی کتھوں دے دیاں کہ مکھی کواری اے؟ مکھی کواری ہوندی، جنا شہد کڈھ لیندی اے، کواری ہوندی اے؟ نئیں، میں ویسے پچھیا ہی آ۔ ایویں توں پچھیا، نہ تیرا کوئی تعلق آ حکمت دے نال، نہ تینوں پتہ وا، نہ لینی نہ دینی، تے ایویں گلاں کری جاندی توں۔ گوند کتیرا ہیگا تہاڈے کول؟ ہیں؟ گوند کتیرا۔ نئیں، گوند کتیرا نئیں ہیگا۔ تے وڈا متیرا ہیگا؟ ہیں؟ وڈا متیرا۔ وڈا متیرا کیہڑی؟ مینوں اوس متیرا دا پتہ جیہڑی اوہ چینل تے بہندی اے متیرا۔ اوہ جیہڑی لک نال اوہ ڈانس۔ چل جا، اپنا کم کر۔ میری گل تے سنو۔ اوہ چل جا، توں کجھ وی نئیں لینا۔ میں نئیں جے بچنا حکیم صاحب، میں نئیں جے بچنا۔ مینوں چکر آؤندے، میں نئیں جے بچنا۔ آ میں تیرے مونہہ چ دے دینا، میں تینوں دس دتا ای۔ اک منٹ، تسیں پہلے دوائی تے دے لو۔